Appíngém Jumi Mili YouTube channel sopé kumríksudung. Sílok video sé sun tan problems légapé face pack bonai namko. Sun tan mane hoise ngolu je donyit gíyé mílo galuk gémangko side dé je yakal yakal dudang, mane alé légé hok alag légé hok migmo. Édém dur monané sé face pack sé. Sé face pack sém kapé yonsupa namén, odokké kei minute ko lépa namén, sok benefits kírí dé okkoji nolum ngo step by step pé lubom biyé, nolu video dém skip mapé kala dulang. Dupoto dupoto, nolu video sém kamangodapé ngok channel dém subscribe líkpo téi, odokké appíng rélékpé video sém kalapé. Supak ngo first pé besoném ladung, ngok légapé beson ngo 2 samus ko ladung, jihetu ngo alak kírí sogom líksuyé, odokké migmo sogom líksuyé, émpila ngo bojégamko ladung. Nolu aíké poriman dém kala lasulabo pané. Supak ngolu moujulém layébong, odokké sé moujul sém ngo Dabur company lokkém latak, local kamala. Odokké jodi nolukké local é dumílo local ém líklayé, odokké jodi kadan mamílo nolu rénamém líklayé, odokké expiry date dém kanggel lalapané, jihetu ngoluk skin kírí so ainé bostu ngurum líksupayé tu, odo mín aiyé nei. Sé supak ngo 1 samus ko ladubong, nolu sin aík poriman dém kala lasulabo pané. Supak ngo lené gakirém 2 samus ko ladung, odokké nolu sin aík poriman dém kala lasulabo pané. Besi gosin laban mapé karon juliya bayéku tu, juliya batmílo ngoluk skin so yonsu gumgumayé. Last so supak ngo coffee powder ém ladung, sé ngokké sé 10 tokiyané, odokké sémpé lang bojéyané sin dung, kom yané sin dung, nolu okodé hubida dakji édém lalabo pané. Sok ngo 1 samus ko ladung, jihetu ngok samus sé bottéda, émpila ngo 1 samus ongko ladung, nolu aík poriman dém kala lasulabo pané. Supak ngo paste sém kangkano mix poyé, jihetu ngolu migmo so kangkanopé yonlíksupayé tu. Sé kangkíto paste sé ready kabo, ngo yonsupoyé supak. Odokké sé paste sém kapé bonai takji nolu video dém kala kindungai bopé. Sé paste so líktak ngo beson, moujul, gakir, odokké coffee powder ém. Sé paste sém yonsugel kei minute ko lépayén, édém ngo nolum last pék lubiyé. Sok língnam beson dé migmom glow bodak, odokké leterané migmom naré bodak, migmom kampo bodak, odokké sin oily skin ém ai bodak. Moujul dé ngoluk skin sok sunburn ém ai bodakku. Migmolok, alélok, alaglok, appíng donyi ungnam yakan dak kírí dém, sé moujul sé ai bodakku. Odokké gakir so lactic émnam acid ko dudak. Édé acid dokké migmolok dak, pimples, odokké sanné migmom unné kangkanné dubodak. Coffee powder dok bikhoyé lumangodapé, alak so ajo yonlíksupoyé ngo, ngok alak sé aipé yakal dung, eikeidin donyil gígol du tu. Coffee powder dém yonsumílo, donyi tok oti bengoniya rosmi dém roikhal lédak. Édé rosmi dé porimílo ngoluk adín amír so jatjanné bemaré lendak. Bím yonsumílo amik bínamé aidakku, migmom mihi bodak. Odokké blood circulation ém sin increase bodak. Odokké ngo yonsungap takbo, sém ngo 5 minute ko yonsugel léyé. Odokké mopak sugekulam final result dém nolum ngo dekhayéku. Supak ngo írsula sugel mopak sugel gía takkubo. Kangkíto ngok alak kírí sé de kampo kangku jei. Odokké channel sém subscribe madamílo, please subscribe líkpo téi. Odokké migmo sém kangkíto, kangkanola mihila kampo kangku éi, nolu sin líksul kangkílangka. Odokké video sém sogolok lédubong. Jodi kapop katomílo like bilang, comment bilang, logote share líkbilang. Mising réngam uroi. Bye bye.